Sui leh mơ̆ng tăm brei. Jing hriê mơ̆ng ki leh arăng truh pơ čar Thái leh. Tăm tih leh ñu nao pơ čar Campuchia. Yua anăn lu ayŏng adei ta mơ̆ng Việt Nam, leh dŏng wăt anih pơ čar Mi dih kơ kăk mơh. Rê ƀing pô hriê anăn leh. Wăt Siu Kim ñu rê. Siu Kim. Siu Kim, Siu Kim ih thâo ê. Thâo yơh. Mục sư jing Yuăn. Dưm ñu. Yuăn dưm ñu ƀiădah anak Jrai ta, anăn yơh. Ñu jing ñu dôk pơnua anih Yuăn. Čar Mi dih ñu. Ti čar Mi dih. Čar rơbưp ta Thái Lan dih mơh. Hlâo ti ñu thŭn hlâo 2019 ñu rê leh. Sa wăt leh. Sa wăt leh. Anei thŭn hai nghìn hai leh, tui kâo hmư̆. Mơi ki kơ mơi tôm ayŏng adei ƀuôn sang. Tôm, tôm, tôm. Anăn lu ayŏng adei leh, mơi kiăng ƀu kiăng anei tôm ôh. Kơ lĕ tơdah ta mâo tôm, čiăng tơdah krăng kơ ñu lĕ. Yơh leh, si ñu jing. Si ñu jing. Hlei Siu Kim jing. Si ngă ñu, knuă Yuăn hĕ ƀiădah ai si drei thâo, mơ̆ yơh. Bắt buộc drei nao tôm. Drei yua mui anăn kơ ñu. Anăn mơi nao tôm anăn đa mâo anăn lĕ, ñu mâo nao ôh, mâo kiăng ñu nao. Mâo mơak mơh, tơdah kiăng ñu nao, mâo kiăng tơña lăng, lu lăng hiam pă. Tui ih ƀuh ră anei anăn ayŏng adei ta, tui Siu Kim anei lĕ, ñu trŭn kơ tôm ayŏng adei, ñu kiăng tlaih ta hăng ƀiădah hiam pă ih mĭn. Lu mục sư mkăn čar dih, pơ Thái dih. Tui ih mĭn hiam pă. Tơ anăn snei wa ñu. Jih jang klei anăn, ƀuh yơh, msĕ si ih lač. Ñu nao ti Campuchia anei, mục sư Siu Kim. Ñu hriê ti ala čar Thái Lan, anôk mnuih dôk jưh đăp anei, anôk phung drei dôk anei. Ƀiădah dŏ anăn si ngă drei thâo kơ ñu. Tơdah ñu lač msĕ si hdruôm hră klei Aê Diê blŭ hŏ. Drei dlăng kơ ana ñu, drei thâo yơh boh ñu. Tơdah ana ñu siam, boh ñu siam. Tơdah ana ñu ruê, jing boh ñu ruê. Snăn kơ mnuih pula. Kơ jih klei anăn. Brei drei tui dlăng, anăn kơ drei thâo. Snăn, kơ hruê ñu hriê hruê mgi, ñu pia thời gian sẽ trả lời kơ drei mơh. Tơdah ñu jing hriê, bi tơdah ñu mâo hriê. Ăt drei ñu pia anăn. Dlăng, msĕ si lač kiăng ñu hriê anei. Ăt drei thâo mơh. Ñu mnuih cộng sản hĕ, amâodah mnuih tĭng kơ drei. Ñu roh drei hĕ, amâodah ñu đồng minh, đồng hương hŏng drei, snăn drei srăng thâo kơ sa hruê dih. Jing si snăn drei thâo snei. Kâo ƀuh, kâo thâo hlăm kâo, ñu pia, kâo mă dleh hriê lăn, kâo mkă. Jing, msĕ si ih lač anei, knuih. Ñu anei jing knuă Yuăn, ñu anei jing dôk ti ala čar Mi, ñu anei ñu lač leh, ñu iêu wĭt phung dôk ti Kur. Ñu iêu wĭt phung dôk ti ala čar Thái Lan, mra ba wĭt pơ Việt Nam. Ñu cảnh báo êlâo leh. Siu Kim, ih ƀuh mơh, ơ găp ni jih pul. Ƀiădah jih hlăm klei anăn, amâo djŏ đích thân ñu pô ôh iêu wĭt, ñu mâo mnêč, ñu mâo cách. Si kâo pia ñu mâo mnêč mâo cách. Ñu hriê, leh anăn ñu wĭt phung Mi, leh anăn kơ sa hruê dih, ana kơ Đêga ala tăp Mi čiăng dôk jưh đăp. Jrai, Mnông, Êđê, Kho, lu lĭt, lu lĭt mnuih dôk jưh đăp ti anei. Čiăng truh 1000 găp ni jih pul. Snăn mra wĭt ti Việt Nam. Tơdah djŏ msĕ si boh blŭ arăng lač ñu ih hriê iêu wĭt. Yua si ngă, si ngă ñu iêu wĭt anăn. Ñu iêu wĭt anăn lĕ jing mnêč hdră mơ̆ng phung Yuăn. Snăn drei thâo si ngă cách ñu iêu wĭt. Msĕ si kâo tuôm ƀuh, leh kâo tuôm thâo. Kâo mă dleh hriê lăn. Jing cộng sản ñu lač kơ ai Kok Ksơr. Ñu cảnh báo Kok Ksơr thŭn 2018. Truh thŭn 2020 hmei srăng giải phóng Đêga ñu lač. Si ngă dŏ giải phóng Đêga. Ih bi mĭn dih. Ih ƀuh yơh, găp ni jih pul. Mâo mâo pô ƀuh, mâo mâo pô thâo dŏ. Ƀiădah kâo dôk dlăng. Snăn kâo ƀuh, kâo lač arăng mâo mâo pô. Kâo yăl dliê arăng mâo tin ôh. Truh kơ thŭn 2020 si ƀuh. Snăn ai Kok Ksơr djiê. Djiê. Anăn, giải phóng Đêga. Kâo dôk bi mĭn ai dih ăt msĕ mơh. Si ngă giải phóng Đêga, giải phóng Đêga, đơ phung knuă. Ñu pia, tĭng kơ Yuăn klin, ñu amâo lŏ rông ôh anak Đêga ala tăp Mi čiăng drei. Drei jing mnuih Đêga, drei dôk ti ala čar Việt Nam, cộng sản djiê djiê. Drei mĭn snăn. Snăn kâo dôk bi mĭn ti kâo. Ƀiădah amâo djŏ ôh, giải phóng Đêga. Tức là djiê ai khua Kok Ksơr. Jing roh drei, đối thủ drei dôk mbĭt hŏng ai Kok Ksơr ti ala čar Mi ơ găp ni jih pul. Snăn jing truh thŭn 2020 djiê. Mlan 11 djiê. Ai Kok djiê. Truh ƀuh msĕ snăn. Snăn jing. Anăn jing djiê tal sa. Lŏ dơ̆ng tal dua. Cách anăn mâo 2 thŭn djiê anak ñu. Lŏ dơ̆ng mơh. Snăn kâo lŏ hmư̆ dơ̆ng mơh. Jing mơh kâo hmư̆ mơ̆ng dŏ sở di trú IDC, kyua kâo dôk kơ anăn. Ayŏng adei Jrai, ñu yăl dliê, ñu tiết lộ. Ră anei hĭn ñu lač. Ti sang Aê Diê, anak čư̆ ti ala čar Mi. Ñu rŭng răng prŏng snăk. Yua ya ngă, klei bi mă prăk ñu lač. Prăk anăn lĕ, ñu ƀuh truh kơ anăn pô anei, anăn pô dih kâo amâo lač anăn. Ƀiădah hlei pô thẻ ngân hàng anăn, snăn dŏ tối cao pháp viện Hoa Kỳ, ñu ủy quyền pô anăn, pô anăn dưi rút. Amâo thâo prăk pô anei, amâo thâo prăk ƀuôn sang, amâo thâo prăk yang ƀuôn ôh, snăn dưi kơ pô mâo thẻ anăn jing prăk. Msĕ snăn, snăn hal tuč, čô aê khua mniê, ñu lač. Amâo thâo blŭ klei Êđê, kăn thâo klei Yuăn, thâo knŏng klei Mi soh. Snăn čô aê khua, dôk dŏ rak krah sang ñu, čô aê khua srăng čuh rak, hlei pô, msĕ si rak sang ñu, snăn kâo dôk dlăng yơh, klei boh blŭ anăn. Kâo hmư̆ tơ êngao kâo. Leh kơ hal tuč kâo dlăng hlei pô, ñu čuh hlei pô djiê, kâo ƀuh djiê Y-Thom. Ƀuh yơh? Anăn kčua anei jing. Ơ, anăn khua ñu. Y-Thom, ama Thom jing Y-Kơk Ksơr. Snăn jih klei anăn kâo mkă wĭt nao, giải phóng Đêga jing djiê Y-Kơk Ksơr. Jing djiê hŏng anăn jing. Leh anăn dŏ rak, tal dua jing djiê Thom, bác sĩ Thom. Snăn kơ jih klei anăn, kâo bi ngăr mơai, kơ anei ñu pul lah, pul sang ah. Snăn, kâo dôk dlăng, kâo dôk mkă, kâo dôk mĭn, kâo bi ƀuh. Snăn ară anei hĭn, tơdah sa čô mục sư Siu Kim mnuih jăk, sĭt nik hmei amra wĭt kơ čar Mi, jih jang hmei. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Campuchia, hlŏng truh kơ ala čar Thái. Mnuih dôk jưh kđap, hmei amra nao čar Mi. Ñu pia, nước thứ ba, nước thứ tư gì đó. Tơdah Siu Kim jing mnuih jhat, yua ya ngă ñu cảnh báo êlâo leh. Ñu srăng iêu hriê mă ba wĭt hmei. Ƀiădah amâo djŏ ñu ôh jing mnêč mơ̆ng Yuăn. Snăn găp anei jih pul lah. Kơ jih klei anăn brei drei kăp dlăng. Klei kâo blŭ anei, boh blŭ kâo anei, tơdah thực tế Siu Kim jing knuă Yuăn, hmei srăng wĭt êlâo dih. Ƀiădah amâo djŏ Siu Kim arăng mă, Yuăn ñu lač êlâo leh. Tơdah Siu Kim ñu jing mnuih jăk kpă, hmei srăng nao čar Mi, găp anei jih pul lah. Yua ya ngă, UN, leh anăn kbŭt čar gŭm, leh tar ƀar rŏng lăn ala, arăng guôm pŭp, arăng ñu pia đru dŏng tlaih kơ mnuih dôk jưh kđap, yua ya ngă bằng chứng cơ sở pháp lý, ƀĕ kơ 100 pŏk bản báo cáo. Čih hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm, dŏ klei Yuăn dôk bi rai, dôk bi mdjiê, anak Đêga ala dap ngĭt siang ƀai. Điển hình msĕ si ară anei jing Y-Pum Ƀuôn Yă, drei ƀuh jih jang. Toàn cầu thâo leh, snăn găp anei jih pul. Snăn anei lu, yua anăn ih pô blang anăn dah klă hĕ anak ƀuôn sang ñu thâo. Yua anăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang tui kâo pô, mơ̆ng dôk anih Thái anăn lu ayŏng adei mơ̆ng anih Việt Nam dih, tơña dih, iâu dih. Ñu lĕ hmư̆, mơ̆ hmư̆, hŏng anei kơ anôk kna ñu črông sai lĕ ñu hŏp pơbĭn dam tơ ñu. Ñu lĕ mnuih pă Thái anei mơ̆ng anei pnăp jing čupat wĭt Việt Nam. Pơ mơ̆ pô dôk pă Thái anăn ka ƀu thâo ôh čiăng wĭt Việt Nam, hiư̆m pă lĕ wĭt lĕ. Mâo lĕ rơngai yơh, ƀiădah hiư̆m pă wĭt anei. Anăn ka ƀu thâo jing. Săm djŏ hŏng hrơi anei hrơi mơ̆ng ki. Tui ñu mâo bưp, kiăng trŭn dơ̆ng pă anih pă Thái anei lĕ, ñu lĕ mă bruă, kiăng djru kơ anak ƀuôn sang tăp ngư ra, truh anăp ta Thái Lan anei lĕ. Lĕ tơ kiăng hiư̆m pă, tơ biă bơngiao hă ƀiădah trŭn tlâo. Anăn hrơi ki kăt mâo kết quả. Anei yơh. Djŏ leh. Yua anăn tơlơi anei kơ mei dôk čang hmăng hŏng tơlơi bi pang pơ ih. Khăm răng tơlơi blŭ. Đa mơ̆ ñu lĕ, đa nao pnăp đa mơ̆ ñu lĕ. Tơlơi 100% anăn lu ta mĭn dah phương hướng anăn pnăp yơh. Tơdah ñu kiăng phương hướng ñu kiăng mă ngă sat kơ ta lĕ ñu ƀuh mâo quyền tơ anăn. Djŏ leh. Yua ta lĕ jing mnuih pôl UN. Djŏ leh. Djŏ leh. Trường hợp ih mnuih đặc biệt ñu lĕ dŏ tui trường duy nhất đấy. Dŏ anăn ñu dưi ngă. Tui anăn ñu dưi ngă. Ră anei mâo ñu, ñu mâo ƀu thâo ñu kiăng krăp mă ƀing mnuih, lĕ ñu kiăng mă. Hơnai lĕ tŭm mâo dưi mă truh anih Washington DC dih. Pô anăn ñu kiăng mă anăn. Djŏ leh. Yua anăn pô mnuih ƀuôn sang ƀu đa hiư̆m pă. Mơ̆ng ƀai, mơ̆ng kăt ñu kiăng mă. Ƀu yuôm tơ ñu pô. Mâo yuôm. Ñu ƀu čiăng ôh. Yua anăn tơlơi anei mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing kơ mei čăp ƀuh dih hŏng tơlơi dôk rih. Kơ hrơi mơ̆ng ki. Tar ƀar mnuih ƀing dih dôk Thái Lan anei, lei pô mâo sang krư̆. Ƀing čar čăp bưp. Mơ̆ng anăn čar mâo pă čô tui kơ thâo. Djŏ leh. Trŭn dih pă Thái anei lĕ mục sư. Ơ, mục sư. Mơ̆ng anăn lĕ mâo wăt pôl Siu Kim. Ñu srăng hriê. Ñu srăng hriê, ñu trŭn dih ki lĕ ñu hiư̆m pă ñu kiăng tŭm. Tơña, leh dơ̆ng hŏng klei pơhiăp ngă anak ƀuôn sang tơ dôk anih čar Thái Lan anei. Leh dơ̆ng kiăng mă bruă, hiư̆m pă ñu kiăng tơña. Yua anăn ñu tơña lĕ tŭm ƀing mâo sang krư̆ kiăng nao bưp. Mă hrơi năm ki lĕ ñu bưp, kiăng bưp tôm klŭm. Tơ hrơi čuh lĕ ñu bưp tơngơi anăn yơh, Yuăn pia. Djŏ. Riêng kơ mnuih lei mâo hră sang krư̆. Anăn mei dôk krăp dlăng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing. Yua anăn tơlơi anei jing ñu bưp anei lĕ ƀu djŏ, ƀu dŏ ôh jing Yuăn pia công khai. Djŏ leh. Công khai tar ƀar anei. Pơkiă tơ ih ƀuh ră anei lĕ, ƀing ñu trŭn dih pă čô anei. Ñu trŭn mâo kăm čiăng bruă, ñu kơ̆t kăm čiăng ta ka ƀu thâo yơh. Djŏ leh. Săm hrăm ki ka ta thâo kơ bruă ta hiư̆m pă ñu trŭn. Yua anăn tui ih ƀuh ră anei hiư̆m pă anak ƀuôn sang ta ñu rŭng hă ƀiădah ñu mă. Snăn tui si kâo ƀuh hŏ, wa ñu tui si kâo thâo. Tơdah lač mnuih tlâo anăn sĭt nik jing pia mnuih anăn jing mnuih drei yơh, čiăng lač amâo mâo klei djăp đa huĭ gĭt ôh. Bi tơdah lač msĕ si Siu Kim jih jang drei tuôm thâo leh, tuôm hmư̆ leh diih kâo. Ñu pia rất là nguy hiểm, nguy hiểm, run rẩy, sợ sệt. Yua ya ngă, drei thâo mnuih anei, msĕ kâo lač kơ mnuih anăn, drei ka dưi thâo ôh. Drei ka dưi thâo ôh. Drei dlăng kơ ana ñu, drei kral leh boh ñu. Si ñu hriê, msĕ kâo lač kơ mnuih, thời gian sẽ trả lời. Leh anăn, leh ñu wĭt si ñu diễn ra. Si ñu xảy ra. Drei thâo yơh. Bi tơdah drei dlăng ñu hriê, amâodah ñu čiăng klĕ mă, ñu čiăng ngă dŏ anei dŏ dih, ñu amâo dưi ôh dŏ anăn. Jing sa, drei amâo yuôm ôh ti anăp knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Dua, drei lĕ jing mnuih kbŭt čar hgŭm, ñu amâo dưi ngă bruă anăn ôh. Snăn tơdah drei mnuih ñu pia yuôm, sĭt nik ñu amâo mâo khi drei snei ôh. Snăn kơ jih klei anăn, snăn drei kăp dlăng thời gian sẽ trả lời. Diñu tlâo pă anăn. Ƀiădah điển hình nhất sa čô, msĕ drei dôk dlăng, drei ƀuh, drei thâo hlăm anăn, jing ñu pia knuă Yuăn, jing bù nhìn đào tạo mơ̆ng Yuăn. Msĕ si ƀuôn sang drei lač, yang ƀuôn drei lač, diih kâo, arăng ñu pia dŏ một sự nhịn chín sự lành, arăng dôk đang theo dõi, msĕ snăn ơ găp anei pul. Snăn kơ jih klei anăn, msĕ kâo lač kơ mnuih, drei amâo dưi thâo ôh, knhal tuč, ñu pia thời gian sẽ trả lời. Tơdah ñu mnuih jăk, jing kơ jih jang anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang dôk jưh đăp, drei wĭt kơ dih. Tơdah ñu jing sa čô mnuih wê, mnuih jhat, drei ƀuh leh, drei srăng wĭt bi tluôn. Yua ya ngă ñu mâo mnêč, msĕ kâo lač kơ mnuih. Ñu lač êlâo leh, mra iêu ba wĭt ti Thái Lan leh ti Kur. Ñu lač êlâo leh giải phóng Đêga, msĕ kâo lač kơ mnuih. Snăn. Si ngă, djiê kơ 2020, ñu tuyên bố 2018. Leh. Leh djiê kơ, djiê thom leh, anăn msĕ snăn. Kơ jih klei anăn, snăn drei thâo. Drei thâo, si ngă. Drei ƀuh, ƀơ djiê thom ñu lĕ djiê djŏ Covid. Jing ih lač anei wa ñu. Si ngă djiê djŏ Covid mâo guôm ơ ƀô̆, mâo guôm ơ dŭng, si ngă pŏk ơ dŭng pŏk ƀô̆ anăn drei ƀuh dŏ arăng djiê. Nah, tui ih ƀuh yơh. Ƀiădah êlâo kơ gơ̆ djiê arăng cảnh báo êlâo leh. Arăng lač êlâo leh. Arăng brei msĕ si kơ krah sang gơ̆ thâo. Ƀiădah gơ̆ amâo mâo dŏ thâo, msĕ si ih lač kơ mnuih anei. Arăng cảnh báo leh, arăng lač leh, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, Siu Kim mra iêu wĭt diih. Mra hriê mă wĭt diih, ƀiădah Siu Kim amâo mă ôh. Cộng sản pô hriê mă mơ̆ng mnêč Siu Kim, snăn drei ƀuh, ơ găp anei pul. Snăn kơ jih klei anăn, snăn msĕ si kâo lač, thời gian sẽ trả lời. Drei dlăng kơ ana drei kral leh boh ñu. Bi ară anei hĭn, drei ka thâo kral ôh. Drei ka thâo kral. Ñu mâo tlâo čô ƀơi anăn jing năng ai mnuih drei. Sa čô knŏng Siu Kim anăn drei nghi ngờ. Ih kâo sĭt nik tơdah tuôm hŏng ñu, amâodah si ngă bruă ñu ngă, amâo čiăng tuôm ôh. Yua ya ngă, dih lač amâo jăk, anei lač amâo jăk, dih lač. Arăng amâo mâo thâo mčeh kơ drei ôh. Anăn yơh. Tơdah drei mnuih jăk, arăng lač drei jăk. Tơdah drei mnuih jăk, arăng lač drei mnuih jăk. Kâo ƀuh hlăm kâo snăn. Arăng amâo mâo dŏ ñu pia vu tội drei ôh, ƀiădah drei ôh. Drei mnuih jhat. Ñu jing mnuih jhat yơh. Drei amâo dưi lŏ jăk ôh. Drei mnuih jăk, drei jing jăk yơh. Ti anôk nao mơak snăk, yua ya ngă, sa klei jing, sa klei čang hmăng, sa klei dôk guôn, tlaih mơ̆ng anôk anei nao ti anôk mkăn, tlaih mơ̆ng dŏ ñu pia, klei djiê nao kơ klei hdĭp, tlaih mơ̆ng kngan jhat ƀai Cộng sản Việt Nam, snăn drei čang niê, ƀiădah, bi ñu lŏ hriê dơ̆ng, snăn drei kăp dlăng, si dŏ anăn, drei ka dưi thâo ôh. Snăn. Snăn bi mông leh mĕt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing măm nip mông kơ mei dŭng rĭ, ră ruê lu hloh dơ̆ng hŏng klei phing. Jing klei mgi lĕ ta thâo klei phing kơ mei čŭp dah đĭ lu hloh. Anei dơ̆ng, mei mtŭm, ka hŏng klei mục sư, mơ̆ng čar tač ngao dih, kiăng tŭm, ƀơi anih čar Thái Lan anei. Anăn mông anei mei hŏk ăk bi kăp dlăng ayŏng adei, anăn mâo mông bi ih, tiap mông. Leh dơ̆ng kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh tui, leh dơ̆ng tŭm hiăm pă diễn biến hàng ngày. Yơh, leh pơhiăp Yuăn lĕ. Si ñu xảy ra, si ñu diễn biến, snăn. Čiăng kơ ih thâo leh wăt phung hmei msĕ mơh. Ôkê. Knŏng tui anăn leh čăk lu. Leh.